އާދެ، އަޅުގަނޑަށް މި އާދެވުނީ މުލަކަތޮޅު ނާލާފުށި، މީމު ނާލާފުއްޓަށް. މި އަޅުގަނޑަށް މިރަށަށް އައިއިރުގަ މައުލޫމާތު ލިބޭ ގޮތުން ވެއްޖިއްޔާމު ކުޑަކުޑަ އާބާދީއެއް އޮތް ރަށެއް މި. މިރަށަށް ދެން އަޅުގަނޑަށް ފުރަތަމަ ފަހަރަށް އަދި މި އާދެވުނީ. އިނގޭތޯ. މި ކައުންސިލް ރައީސް ޒުބޭރު ނޫންތޯ؟ އާދެ. ޒުބޭރު ކިހިނެއްތޯ ހާލު؟ އަޅުގަނޑު ދެން އެހެން ދޭތެރެ ދޭތެރެއިން މި އެކި ރަށްރަށަށް ކުރަމުންދާ ދަތުރުގަ މި ހިސާބަށް މި ފޯރީ. ދެން އަލަށް އަދި މި ރަށަށް މި އާދެވުނީ. ވަރަށް ގިނަ ރަށްރަށަށް ދެވިއްޖެ އިނގޭތޯ. ކިހިނެއްތޯ މި ރަށުގެ އާބާދީ ކިހާވަރެއްތޯ މި އުޅެނީ؟ ރަށުގެ އާބާދީއަކީ 540 މިހާރު މި އާބާދީ. ދެން ރަށުގެ އާބާދީގެ ގާތްގަނޑަކަށް ބޮޑު އިންސައްތައެއް ދިރިއުޅޭނީ ރަށުގަ. އަޅުގަނޑަށް ހަމަ ފާހަގަކޮށްލެވޭ 400އަށްވުރެ މަތީ އަދަދެއް ރަށުގަ ދިރިއުޅޭނެ. އެއީ ވަޒީފާތަކަށް ދާ ބޭފުޅުންނަކީ ވެސް ރަށް ކައިރީގަ އިންނަ ދެ ރިސޯޓުގަ ގިނަ ބޭފުޅުން ވަޒީފާ އަދާ ކުރެވެނީ. އެހެންވީމަ އެ ބޭފުޅުންނަކީ ވެސް ހަމަ ގިނަ ރަށުގަ އުޅޭ ބޭފުޅުން. ވީމަ ރަށުގެ ބޮޑު ބައެއް މި އުޅެނީ ރަށުގަ. ދެން މި ރަށުގަ އާންމުކޮށް މި ކުރާ މަސައްކަތަކީ މި މަސްވެރިކަމާ ފަންގި ވިނުން. ދެން ފަންގި ވިނުމުގަ ވަރަށް ބޮޑު ދަތިތަކެއް ހުރޭ ރަށް ކުޑަވީމަ. އެ ބޭނުންވާ ފަން ނުލިބޭ. މި ކައިރީ އޮންނަ ފަޅުރަށްތައް ރިސޯޓް ހެދުމުގެ ސަބަބުން ފަޅުރަށް ރަށަކުން ފަނެއް ނުލިބޭ. އެހެންވީމަ އޭގަ އެބަހުރި ވަރަށް ދަތިތަކެއް މިހާރު. ރަށުގަ އަނެއްހެން ވާ ސަރަހައްދު މިހާރު ނެތް. އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު މި ދެވެނީ ކަންނޭނގެ މީހުން ނޫޅޭ ހަމައެކަނި އެއް ސަރަހައްދެއް ދޮއްތޯ. އަނެއް މި ސަރަހައްދު މިހާރު ގެއެއް އަނެއްހެން ފެންނާކަށް ނެތް މަނެ. މިހާރު ކަނާތްފަޅި މި ފެންނަނީ މީ މި ރަށުގެ ކުރީގެ ފުޓުބޯޅަ ދަނޑު. މި ރަށުގަ މި އިރުމަތީ ފަރާތު ހިލަ ޖަހަން ބަރު ހިލަ އެޅުމުގެ ސަބަބުން މިތަން މިވަނީ މިހާރު މި ކުޅިވަރު ދަނޑަކަށްވުރެ ބޮޑަށް ޖަންގައްޔަކަށް ވެފަ. އެހެންނަމަވެސް މިހާރު މިއަދުގެ ސަރުކާރުން ވެސް އަދި ކުރީގެ ސަރުކާރުން ވެސް މި ޕްލޭގްރައުންޑް މި ޒުވާނުންނަށް ހަދާދޭނެ ކަމަށް އޮތީ ވައުދުވެފަ. ދެން މި އަޅުގަނޑު ވާތް ފަރާތުން މި ފެންނަ ތަނަކީ މި މިރަށުގެ މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ކުނިކޮށީ ގޮތުގަ ކަނޑައެޅިފައި އިން ސަރަހައްދު. ދެން އޭގެ ހަމަ ކުނިކޮށި ޖެހިގެން އިންނާނީ މި ނަރުދަމާގެ ނިޒާމުގެ މި ޕަމްޕް ސްޓޭޝަން އިންނަ ސަރަހައްދު. ދެން އެ އޮތީ ހުސްތަންކޮޅެއް އޮވެފަ މި ފެނަކަ އިމާރާތް ދެން ފެންނާނީ. ފެނަކަ އިމާރާތް އަޅުގަނޑަށް މިހާރު މި ފެންނަނީ. މި މިދިޔަ ދައުރުގެ ތެރޭގަ އިމާރާތްކޮށްފަ ހުރި އިމާރާތެއް. އާދެ، އެއީ ނިމިދިޔަ ސަރުކާރުން މިރަށުގަ އިމާރާތްކޮށްދެއްވި އިމާރާތެއް މި ފެނަކަ އިމާރާތަކީ. ކުނިކޮށި އަދި މި ހަދަން ފަށަން ޖެހޭނެ ދޮއްތޯ؟ އަދި ހަމަ ބިން އެ އޮތީ. ކުނިކޮށީގެ ބިން ކަނޑައެޅިފަ އޮތީ. ދެން މި އަހަރުގެ ބަޖެޓުގަ، މި 2024 ވަނަ އަހަރު ބަޖެޓުގަ އެބައިން ހިމަނާފަ ކުނި މެނޭޖް ކުރާނެ ނިޒާމެއް ގާއިމް ކުރުން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ބަލަނީ 2024 ވަނަ އަހަރު ނިމޭއިރުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޭގެ އަމަލީ މަސައްކަތެއް ފެނިގެން ދާނެ ކަމަށް. ދެން މިހާރު މި ފެންނަނީ އަޅުގަނޑުމެން ކައުންސިލުން ތަރައްގީ ކުރާ މި މޫދަށް އެރޭ ސަރަހައްދު ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ބާބުކީ އޭރިއާ ގޮތުގަ ތަރައްގީ ކުރަން މިހާރު މަސައްކަތް ކުރަމުންދާ ސަރަހައްދު މި. އަނެއްހެން ބައެއް ރަށްރަށުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ ފާހަގަކުރެވޭ އިނގޭތޯ ހަމަ މި ރަށުން ބޭރުގެ އެކި ކަހަލަ ބޭނުންތަކުގަ މީހުންނާ އިނދެގެން ވިޔަސް ނޫނިއްޔާ އެކި ކަހަލަ މަސައްކަތްތަކަށް ވިޔަސް ތަފާތު ބޭނުންތަކުގަ އެބަ އުޅޭތާ. އެހެންވީމަ ޖުމްލަކޮށް ކިހިނެއްތޯ ރަށުގެ މި ފައްސަތޭކައެއްހާ މީހުންތާ ރަށުގެ އާބާދީއަކީ. މި ރަށުގަ ދިރިއުޅޭ އާބާދީ އަދި ބަދަލުވެދާނެތާ. މިހާރު މި މަސް ކައްކާ ބިންތައް މި ކޮޅު ދޫކޮށްފަ އިންނަ ދެ ބިން އިންނާނެ. މި ވަރަށް ފުޅާކޮށް މަސް ގަނެ ކައްކާ ސަރަހައްދެއް މި. ދެން މީގެ އެފަރާތުން އޭނީ ދެވަނަ ސަރަހައްދު. ދެ ބިމެއް ކަނޑައެޅިފަ މިއޮތީ މީ. ކައުންސިލަށް އާމްދަނީ ހޯދުމުގެ ގޮތުން ކުއްޔަށް ދީފަ އޮންނަ ދެ ބިން މީ. މީތޯ މި ރަށުގަ މި ރިހާކުރު ފެކްޓަރީ ގޮތުގަ މި؟ އާދެ، އެއީ ރިހާކުރު ވަރަށް މަޝްހޫރުވާނެ. މި ދިއްގަރު ރިހާކުރު ނަން މަޝްހޫރުވާނެ. އެހެންނަމަވެސް މިހާރު ނާލާފުށީގެ ރިހާކުރު ބޭނުން ކޮށްގެން ދިއްގަރުގެ ބްރޭންޑް އެބަ މި ކުރިއަށް ގެންދާ ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް މައުލޫމާތު ލިބެނީ. ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ މި ފުރުސަތުގަ ބުނެލަން އެކަހަލަ ކަންތައް އެގޮތަށް ނުކުރުމަށް. ދެން މި ފެންނަނީ ފުޓްސަލް ދަނޑު. އެއީ މިހާރު މި ނިމިދިޔަ ސަރުކާރުގެ ކުރީކޮޅުގަ ނިމުނު، އެހެންނަމަވެސް އޭގެ ކުރީ ސަރުކާރުގަ ގެނަ ތަކެތިން ހެދުމުގެ ސަބަބުން މިހާރު މިވަނީ އެއްކޮށް ފެންސު ހަލާކުވެ، އަޅުގަނޑުމެން މިހެރީ މިހާރު މުޑި ޖަހާ ފެންސްތައް ވެސް ހަދާ. އައުޓްޑޯ ޖިމް ބޭނުމެއް ނުކުރާ ދޮއްތޯ އެހާ ވަރަކަށް؟ އައުޓްޑޯ ޖިމް ބޭނުން ކުރާނެ އާންމުކޮށް ހެނދުނު 6 ޖަހާއިރު. އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ މިތަނަށް 6 ޖަހާއިރު އާދެވިއްޖެއްޔާ ފެންނާނެ ކަންނޭނގެ. ކުޑަ ތަންކޮޅެއްތާ މި ލަސްވީ، ގާތްގަނޑަކަށް 7 މި ޖެހީ އަދި. މީ ނިމިދިޔަ ސަރުކާރުން މިރަށުގަ ގާއިމުކޮށްދީފައި އިން ޖިމެއް އެއީ. ކުރިން މި ރައީސް ފާހަގަކުރި ރިހާކުރުގެ ވާހަކަ. ދެން މި އަޅުގަނޑަށް ކޮންމެސް ވަރަކަށް މި ހޯދާ މައުލޫމާތު ސާފުކޮށްލިއިރުގަ މި ހަމަ މި ރަށުގެ އަންހެން ބޭފުޅުން ނޫނީ އަންހެން ކަނބަލުންގެ ސީދާ ތައްޔާރު ކުރައްވާ ކަމަށް މި މައުލޫމާތު ލިބެނީ ރިހާކުރު. މަސް ފެކްޓްރީގަ މަސައްކަތް ކުރާނެ ހަމަ އެ މަސް ފެކްޓްރީގެ ބޮޑު ދެމީހުން، އެ އަންހެން ބޭފުޅާ ރިހާކުރުގެ ހުރިހާ ކަމެއް ގެންދާނީ. ދެން މި އެތާ އުޅޭ މަސައްކަތު މީހުން ލައްވާ ކުރިޔަސް އޭނާގެ މަސައްކަތް އަސްލު މަސައްކަތަކީ. އެހެންވެ ކަންނޭނގެ ރިހާކުރުގެ ކޮލިޓީ އެ ހުންނަނީ. ރައީސް، ޕާކު ދޮއްތޯ؟ މީ ކުރީގަ، މި އަޅުގަނޑުމެން ދައުރުގެ ކުރީ ދައުރުގަ ކައުންސިލުން ތަރައްގީ ކޮށްފައި ޕާކެއް މީ. ހިލޭ އެހީ ލިބޭ ފަރާތްތަކުގެ އެހީތެރިކަމާ އެކު ކައުންސިލްގެ ބަޖެޓުން ވެސް ހަރަދު ކުރެވިގެން މި ހެދިފައި ޕާކެއް މީ. މި ޕާކު ބަލަހައްޓަމުން މިދަނީ ވެސް ކައުންސިލުން. މި ވަރަށް ރަނގަޅު ލޮކޭޝަން އަނެއްހެން ދެން މޫދު ވެސް ކައިރި، އެހެން މި ފަރާތުން މޫދަށް ނުފޭބޭނެ ގޮތަށް ދާ ޖަހާފަ އެހެރީ ދޮއްތޯ؟ ދާ ޖަހާ ބައްދާ. ކުރީގަ މި ފަރާތުގެ ފާރު ވެސް ރޭނި. އެހެންނަމަވެސް ހަމަ މި މޫސުމީ ކަމެއްގަ ފާރު ވެއްޓިގެން ދިޔައީ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އުއްމީދު ކުރަނީ މިހާރު މި ފަރާތުން ބިން ހިކިގެން ދިޔާމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ޕާކު އިތުރަށް އަދި ތަރައްގީ ކުރެވޭނެ ކަމަށް. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ވާތް ފަރާތުން މި ފެންނަ މި ރުއްތަކަކީ މި 2009ގަ މިރަށަށް ބިން އިތުރު ކުރެވިގެން ދިޔައިރު އިތުރު ކުރެވި އަޅުގަނޑުމެން ކައުންސިލުން ކޮންމެ ގެއަކަށް 20 ފޫޓުގެ ތަންކޮޅެއް ދީ ގޭގޭގެ މީހުންނަށް ހާއްސަ ކުރެވިގެން ރުއް އިންދިފަ އޮތް ތަނެއް. ދެން ކަނާތްފަޅިން މި ފެންނަނީ މިހާރު މި ރަށުގެ ފެނާ ނަރުދަމާގެ ފެނުގެ ނިޒާމް ގާއިމް ކުރުމަށް އެޅެމުންދާ އިމާރާތް. އަދި މަސައްކަތް ފުރިހަމަ ނުވާތީ މި ފުރިހަމަކޮށް ފެނިގެން ނުދަނީ. ކިހިނެއްތޯ މިދިޔަ ދައުރުގެ ތެރޭގަ ޕްރޮޖެކްޓްތައް އެކަށީގެންވާ ވަރަކަށް ރަށުގަ ފެށުންތޯ؟ ރަށުގަ ޕްރޮޖެކްޓް ފެށުނު. އެހެންނަމަވެސް އަނެއް ޕްރޮޖެކްޓް ކުރިއަކަށް ނުދިޔަ. އަޅުގަނޑަކަށް ނޭނގެ ކީއްވެގެން ކަމެއް. ރަށުގަ ތިން ޕްރޮޖެކްޓް އެބައޮތް. އެ ސްކޫލުގެ ދެބުރި އިމާރާތާ، ދެން ފެނާ ނަރުދަމާގެ މަސައްކަތާ މި ފެށިގެން ގޮއްސަ މި އޮތީ. އެހެންނަމަވެސް ނިމުން އަދި އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ފެނިގެނެއް ނުދޭ. ކޮން މަސައްކަތެއް ދެން ނިންމާލެވުނީ؟ އަޅުގަނޑުމެން މި ފެންނަ ދަނޑު ވެސް ދެން. ދެން ފެނާ ނަރުދަމާ ތި ފާހަގަ ކުރެވެ ނުނިމޭ. ދެން ފެނަކަ އޮފީސް އިމާރާތް ކަންނޭނގެ ދޮއްތޯ ނިމިފަ މިހިރީ. ފެނަކަ އޮފީސް އިމާރާތާ މި އައުޓްޑޯ ޖިމްއާ މި ދެން ފުޓްސަލް ދަނޑު. ފުޓްސަލް ދަނޑަކީ ވެސް ހަމަ ކުރީ މިދިޔަ ސަރުކާރުން ނިންމާފަ އޮތް ކަމެއް އެއީ. އެތެރެ. މިހާރު ގާތްގަނޑަކަށް ރަށް ވަށާ ބުރެއް މި އެޅުނީ. ވަރަށް ރަނގަޅު މި މަގު، މި މަގުގެ ދެފަރާތު މި ހާއްސަކޮށް މި ރުއްތައް ހުރީމަ ވަރަށް ހިތްގައިމު އޮންނަ، އަދި މި ރުއްތައް ބޮޑެތިވެދީމަ ވަރަށް ރީތިވާނެ ކަންނޭނގެ މި މަގު ދެއްތޯ؟ އާދެ، ރުއްތައް ބޮޑުވެގެން ދިޔައީމަ އިތުރަށް ފުރިހަމަކަމަށް އަންނާނެ މި ސަރަހައްދަށް. ރަށު ތެރެއަށް ދަމާތޯ ކިހިނެއްތޯ؟ މި ކުޑަ އާބާދީއެއް ވީމަ ދެން އަނެއްހެން ރަށުގެ ސަރަހައްދު ވެސް މާ ބޮޑެއް ނުވާނެތޯ؟ މި ފެންނަނީތޯ ސްކޫލް އިމާރާތް؟ އާދެ، އެއީ ސްކޫލް އިމާރާތް. މިހާރު މި ކުރިޔަށްދާ ދެބުރި އިމާރާތުގެ މަސައްކަތް މި ހުއްޓިފަ މިހިރީ މި ވަގުތަށް. ހަމަ އެއްވެސް ވަރަކަށް މިހާރު ކުރިޔަށް ނުދޭ؟ އެއްވެސް ވަރަކަށް ކުރިޔަކަށް ނުދޭ. ސްކޫލް ކިހިނެއްތޯ ތައުލީމީ ހާލަތު؟ ކިހާ ވަރަކަށްތޯ މި ކިޔަވައިދެނީ؟ ސްކޫލު މި ނިމިދިޔަ އަހަރާ ހަމަޔަށް އޮތީ، މި އަހަރުގަ މި ފެށުނީ އަލަށް ގްރޭޑް 8އެއް. ދެން އޭގެ ކުރީ އަހަރު ގްރޭޑް 7އެއް، އޭގެ ކުރީ ގްރޭޑް 6އަކާ ހަމަޔަށް އޮންނާނެ. ދެން ފެރީގެ ނިޒާމުން ތައުލީމީ މަރުކަޒަށް މިރަށުގެ ދަރިވަރުން ދާނީ 6އަކުން ފެށިގެން މަތީގެ ދަރިވަރުން. މިހާރު މި ފެންނަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކައުންސިލް އިމާރާތް. ވަރަށް ދުވަސްވީ އިމާރާތެއް މީ. އަޅުގަނޑަށް މިހާތަނަށް ދެވުނު ހަމަ ރަށްތަކަށް ބަލާއިރުގަ އެންމެ ހާލުގަ ހުރި އެއްރަށް ނަގާފަ ދެވަނަ ރަށަކަށް އަޅުގަނޑަށް މި ފެންނަނީ މި ރަށުގެ ކައުންސިލް އިދާރާ އިނގޭތޯ. މި ބާތޮޅުގެ ކޮންމެސް ރަށެއް، އަޅުގަނޑު ސީދާ ފެހެންދޫ ކަމެއް މި ހަނދާނެއް ނެތް، މި ގޮއިދޫ ކައިރީގަ އިންނަ ރަށެއް. ހަމަ ވަރަށް މި ނިކަމެތި ހާލެއްގަ ހުރި ކައުންސިލް އިދާރާއެއް. އެ ރަށް ނަގާފަ ދެން ހަމަ އަޅުގަނޑަށް މި ވަގުތު ފެންނަ މީ ދެން އަޅުގަނޑު ހީވަނީ މި ރަށަކަށް ދިވެހި ކައުންސިލް އިދާރާއަކަށް ހަމަ އެއްވެސް ގޮތަކަށް އެކަށީގެންވާ ތަނެއް ނޫން. އަވަސް ހައްލެއް ބޭނުންވާ ތަނެއް ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް މި ފާހަގަކުރެވެނީ މި ރަށުގެ ކައުންސިލް އިދާރާ. ބަޖެޓު ކޮށްފަތޯ އޮތީ؟ މި އަހަރުގެ ބަޖެޓަށް ލާނެ ވާހަކަ އަޅުގަނޑު ކައިރި މެމްބަރު އޮތީ ބުނެފަ. މި 2024 ވަނަ އަހަރު ބަޖެޓުގަ ނާލާފުށީ ކައުންސިލްގެ އާ އިމާރާތް ހިމަނާ ދޭނެ ވާހަކަ. ދެން މީ އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންކުރާ މި އަންހެނުން ނަމާދުކުރަން ބޭނުންކުރާ މިސްކިތެއް. މިތަނުގަ ހުންނާނެ މި މުދިމެއް. އަންހެނުން މިސްކިތުގަތޯ އާންމުކޮށް ނަމާދު ކުރައްވަނީ؟ އަންހެނުން މިސްކިތުގަ ނަމާދެއް ނުކުރޭ. ގިނަ ބޭފުޅުން މި ނަމާދަށް ދުރުވަނީ ބޮޑު މިސްކިތަށް. އެހެންނަމަވެސް އަންހެނުންނަށް ހާއްސަ ކުރެވިގެން މިސްކިތެއް އަދި އެބަ ހުރޭ. ދެން މި ސަރުކާރުން މުސާރަ ދީފަ ބަހައްޓާ ބޭފުޅެއް ހުންނާތީ އަޅުގަނޑުމެން މި މިސްކިތެއް ވެސް އުވައެއް ނުލާނެތަ؟ ސަރުކާރުން ދެއްތޯ އެކަހަލަ ކަންތައް ކުރިޔަށް ގެންދާނީ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކޮންމެސް ވަރަކަށް އިވޭ އެނގޭތޯ. ދެން ދެންމެ ތި ފާހަގަކުރެއްވި ތައުލީމީ ގޮތުން ދެން އަޅުގަނޑު މި ގިނަ ދަރިވަރުން މި އަތޮޅު ވެރިކަން ކުރާ ރަށް މުއްޔަށް މި ދަނީ. މުއްޔާ ވަރަށް ކައިރި މި. ދެން ކޯޒްވޭއަކުން ގުޅާލުމުގެ ވާހަކައަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ދޭތެރެއަކުން ހަމަ އިވޭ ވާހަކައެއް. މީ އަޅުގަނޑު މި ކުރީގަ އިންޖީނުގެ މިހިރީ ރަށުގެ މެދުތެރޭގަ މީހުން އުޅޭ ސަރަހައްދުގަ. މިތަން މިތަނުން ނެގިގެން ދިޔުމަކީ މި ސަރަހައްދުގަ އުޅޭ މީހުންނަށް ލިބުނު ވަރަށް ބޮޑު ލުއިފަސޭހައެއް. އެ ބޭފުޅުން ބޯފެން ނަގާ ނެގުމާ މިކަހަލަ ހުރިހާ ކަމަކުން މަހުރޫމްވެފަ އޭރުގަ ތިބެނީ. ނަމަވެސް މި ނިމިދިޔަ ސަރުކާރުން މިއޮތީ މިކަން ހައްލުކޮށްދެއްވާފަ. ގާތްގަނޑަކަށް ރަށުގެ އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ މައި މަގު މި އެހެންނޫންތޯ، މިސްކިތާ މި ރަށުގެ ދެ ކެފޭ ދެއްތޯ މި އިންނަނީ؟ ދެ ކެފޭ. ގެސްޓް ހައުސް ހުރޭތޯ؟ ގެސްޓް ހައުސްއެއް ނުހުރޭ. ފަތުރުވެރިން އެއްވެސް ވަރަކަށް ނާދޭ. ދިވެހިން ކިހިނެއްތޯ ޗުއްޓީއަށް އާދޭތޯ؟ ދިވެހިން ޗުއްޓީއަށް އައުމުގަވެސް މިރަށުގައި ދިމާވާ މައްސަލައަކީ މި އެކޮމެޑޭޝަން ލިބުން، ކުއްޔަށްދޭނެ ރޫމުތައް މަދުވުން. އެހެންނަމަވެސް މިހާރު މި އެޅިގެންދާ އަލަށް ހެދިގެންދާ ގޭގޭގަ އެގޮތަށް ވިސްނިގެން އެބަ ފަރުމާ ކުރެވިގެން ދަނީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަނީ މިހާރު މި އެޅޭ އިމާރާތްތައް އެޅިގެން ދިޔައީމަ މިރަށުގަ އެކަމަށް ހައްލެއް ލިބޭނެ. ހަމަ ލޯކަލް ފަތުރުވެރިން މިރަށަށް އަންނާނެ. މި ނިމުނީތޯ ރަށުގަ ގާތްގަނޑަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބުރެއް ޖަހާލެވުނީތޯ؟ ގާތްގަނޑަކަށް މި ރަށު ތެރޭގަ ބުރެއް ޖަހާލެވުނީ މިހާރު. މި ކުޑަ ރަށެއްވީމަ ސައިކަލެއްގަ އުޅޭތީ އަދި އިތުރަށް ކުޑަވެގެން މި ދިޔައީ. އަނެއްހެން މި މާލޭގަ ހަލަބޮލި މާހައުލުން ނިކުމެލާފަ ކުޑަކުޑަ ރަނގަޅު އާބާދީއެއްގަ، އެކުވެރި އާބާދީއެއްގަ މިހެން ޗުއްޓީ ދުވަހެއް ހަދާލަން އަންނަން ރަނގަޅުވާނެ ދެއްތޯ؟ ވަރަށް ހިތްގައިމުވާނެ. ދެން މި ރަށުގެ ބޭފުޅުންނަކީ ވަރަށް ހިތްހެޔޮ ބޭފުޅުންތަކެއް. ހަމަ މަގުމަތިން ފެނިލިޔަސް ގޮވާލާ މި ކީއްކުރާ ބައެއްތޯ ވެސް އަހާލާނެ. އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަކުރޭ އަންނަ ބޭފުޅުން ހަމަ މި ހިތްހަމަޖެހުން ފާޅު ކުރާކަން އަޅުގަނޑުމެން ކައިރީގަ. ކޮބާތޯ މިރަށުގެ އެންމެ ހާއްސަ ކަމެއް ގޮތަށް މި ރައީސް ފާހަގަކުރައްވާނެ؟ މިރަށުގެ އެންމެ ހާއްސަ ކަމަކަށް އޮންނާނީ ހަމަ މިރަށުގެ ވަށައިގެން ހުންނާނެ މި ފިނިކޮށްލާ މަޑުކޮށްލާނެ ޖޯލިފަތި އެއްޗެއް. އެތަންތާގަ ވަރަށް ހިތްހަމަޖެހިލައިގެން ތިބޭނެ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން މިކޮޅުގަ ހަމަ ދުރުވާ ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުން ފާހަގަކުރައްވާ އެކަންތައް. މީ ވަރަށް ހިތްހަމަޖެހޭ ކަމެއް ގޮތުގަ ފާހަގަކުރާ ކަމެއް އެއީ. އެކަހަލަ ތަނަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ކައިރިކޮށްލަމާތޯ. މޫދު ފުދޭވަރަކަށް ކައިރީގަ ގިރާފަ ދެއްތޯ މި އޮންނަނީ. އަޅުގަނޑަށް ކޮންމެސް ވަރަކަށް ފާހަގަކުރެވުނު ދިޔަ، މި ޕާކު ކައިރިން ލާފަ ދިޔައިރުގަވެސް. އަނެއް ރަށުގެ ފުޅާމިން މި އިންނަނީ 700 ފޫޓު. ދެން ދެފަރާތު މޫދު މި އޮންނަނީ. އެހެންވީމާ ކޮންމެ ތަނަކުން މެދުތެރެއިން ކޮންމެ ކޮޅަކަށް ބަލާލިޔަސް އިންނާނީ މޫދު. ރަށްވެސް އަނެއްހެން ކުޑައޭ ދެއްތޯ؟ މިހެން ތިބި ތަނަށް ދޯ ދާނީ. މިހާރު މި އަންނަނީ ހަމަ މީހުން ވަރަށް ގިނައިން ހުސްނުވެ ތިބޭ ތަނެއް. ދެން މިވަގުތު ސްކޫލް ކުދިން ފުރަން ނުކުމެ މަޑުކޮށްލައި މި ތިބީ. މިގޮތަށް ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ދިމަދިމާ އޮންނާނެ. ކަނާތްފަރާތުންވެސް އެ ފެންނަނީ ހަމަ މި ވަރަށް ދުވަސްވީ ހަމަ އެގޮތަށް މަޑުކޮށްލައި މީހުން ތިބޭ ސަރަހައްދެއް އެއީ. މިފަޅީގަ ހަމަ ކޮންމެ ދިމާއަކުން ވެސް ރަނގަޅު ގަހެއް، ހިޔާ ލިބޭ ގަހެއް ހުރިއްޔާ ހަމަ ޖޯލިފައްޗެއް ހުންނާނެ. ތަންކޮޅެއް ހެނދުނު ގަޑި ވީމަ މި ހުސްކޮށް މި ފެންނަނީ ދެއްތޯ މާ ބޮޑަށް، ދެން މިހާރު މި ފެންނަނީ ހަމަ މި ކޮންމެ ދިމާއެއްގަވެސް ހަމަ ޖޯލިފަތި. މީ މިރަށުގެ ހިތްގައިމު ކަމަކީ. އާދެ، އަޅުގަނޑަށް މި ކޮންމެސް ވަރަކަށް ތިބޭފުޅުންނަށް މި ހިއްސާކޮށްލެވުނީ މީމަތޮޅު ނާލާފުށީގެ ބައެއް ވާހަކަތައް. ކައުންސިލް ރައީސާ އެކީގަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ރަށު ތެރޭގަ ބުރެއް މި ޖަހާލީ. ދެން ނާލާފުއްޓަކީ ފާހަގަކުރި ގޮތަށް ހަމަ އެކުވެރި ރައްޔިތެއް ދިރިއުޅޭ ރަށެއްގެ ގޮތުގަ ހަމަ ފާހަގަކުރަން ޖެހެނީ ދެން. ކުޑަކުޑަ އާބާދީއެއް، ދެން ރަށުގަ މި އާބާދީގެ ބޮޑު ބައި ދިރިއުޅޭ އުޅުން މީ ހަމަ ފާހަގަކޮށްލަން ޖެހޭ ކަމެއް. ދެން އެހެންނަމަވެސް ތައުލީމީ ގޮތުން ހަމަ އުނދަގޫތަކެއް އެބަހުރި. މިވަގުތު މުލީގަ ގިނަ ދަރިވަރުން ކިޔަވަމުން ދަނީ. އެކަމަށް ދެން ހައްލެއް ލިބިގެން ދިޔުން މީ ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު އުއްމީދެއް. ނަމަވެސް އާބާދީ ކުޑަވީމަ ގޮންޖެހުންތަކެއް ވެސް އެބަހުރި. އަދި އަޅުގަނޑު އުއްމީދު ކުރަން އިނގޭތޯ ހަމަ ނާލާފުށީގެ މީ ހަމަ ރަށުގެ ބައެއް ރަނގަޅު މަންޒަރުތަކެއް އަދި ހަމައެކީ ރަށުގެ މުހިއްމު ބައެއް މައުލޫމާތުތައް ތިބޭފުޅުންނާ ހިސާބަށް ގެނެސްދެވުނު ކަމަށް.